ܕܪܣܢ ܕܚܕܒܫܒܐ ܬܘܪܐ ܚܙܐ ܐܢܐ ܡܬܡܡܢ ܠܘܟܘܢ. ܐܚܬܘܢ ܒܬܪܝ ܒܬܪܝ ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܚܒܪܐ ܡܢܕܝ ܝܠܗ. ܐܠܦ ܦܬܚܐ ܐ، ܪܝܫ ܙܠܡܐ ܫܝܢ ܪܝܫ، ܐܪܫ، ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܝܘܕ ܚܝ، ܐܪܫ ܚܝ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܬܐ. ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܚܒܪܐ؟ ܐܪܫ ܚܝܬܐ. ܐܝ، ܒܣ ܡܓܢܝ ܗܘܐ ܗܕܟ ܝܠܗ. ܒܝܬ ܪܒܨܐ ܠܚܝܬ ܒܘܟ، ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܪܐ. ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܚܒܪܐ؟ ܒܘܟܪܐ. ܠܐ ܫܡܥ ܠܝ. ܒܘܟܪܐ. ܘܘ، ܕܠܬ ܚܝܬ ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܪܐ. ܡܢܕܝ ܝܠܗ؟ ܕܘܟܪܐ. ܒܣ ܡܓܢܝ ܗܘܐ. ܘܝܐ ܘܘ، ܡܝܡ ܦܬܚܐ ܡܐ، ܟܦ ܚܒܨܐ ܟܝ، ܡܟܝ، ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܚܐ. ܡܢܕܝ ܝܠܗ؟ ܡܟܝܟܐ. ܡܢܕܝ؟ ܡܟܝܟܐ. ܒܣ ܡܓܢܝ ܗܘܐ. ܘܝܐ ܙܝܢ ܙܩܦܐ ܙܐ، ܚܝܬ ܪܒܨܐ ܚܘ، ܙܐ ܚܘ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܬܐ. ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܚܒܪܐ؟ ܙܚܘܬܐ. ܐܝ. ܝܘܕ ܙܩܦܐ ܝܐ، ܚܝܬ ܚܒܨܐ، ܠܐ، ܚܝܬ ܚܒܨܐ ܚܝ، ܠܐ، ܪܝܫ ܚܒܨܐ ܪܝ، ܝܪܝ، ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܚܐ. ܡܐ ܦܝܫܐ؟ ܝܪܝܟܐ. ܐܝ. ܘܝܐ ܠܡܕ، ܐܠܦ ܦܬܚܐ ܐ، ܠܐ، ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܚܐ. ܡܐ ܦܝܫܐ؟ ܠ، ܠܡܕ. ܐܠܦ ܦܬܚܐ ܐ، ܠܐ، ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܚܐ. ܡܢܕܝ؟ ܠܐܟܐ. ܡܢܕܝ ܬܘܡܝܬܘ؟ ܚܙܝ ܕܚܪ ܚܪܬܐ ܡܢ ܠܘܟܘܢ. ܠܡܕ، ܐܠܦ ܦܬܚܐ ܐ، ܠܐ، ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܚܐ. ܡܢܕܝ ܝܠܗ؟ ܠܐܟܐ. ܘܐܘ ܚܒܪܐ. ܣܡܟܬ ܙܩܦܐ ܣܐ، ܚܝܬ ܪܘܚܐ ܚܘ، ܣܐ ܚܘ، ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܪܐ. ܡܢܕܝ ܝܠܗ؟ ܣܚܘܪܐ. ܐܝ، ܗܕܟ ܝܠܗ. ܘܝܐ ܬܘ ܪܒܨܐ ܠܚܝܬ ܬܘܟ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐ، ܬܘܟܠܐ، ܢܘܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܢܐ. ܬܘܟܠܢܐ. ܐܝ. ܬܡܠ ܚܕ ܚܒܪܐ ܐܚܪܢܐ ܬܡܢܐ. ܛܝܬ ܦܬܚܐ ܠܚܝܬ ܛܟ، ܣܡܟܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܣܐ. ܡܐ ܦܝܫܐ؟ ܛܟܣܐ. ܛܟܣܐ، ܛܟܣܐ، ܐܝ. ܚܙܐ ܗܘܐ ܕܪܣܐ ܕܝܘܡܐ. ܐܝܐ ܓܡܠ ܙܠܡܐ ܓ، ܘܘ ܙܩܦܐ ܘܐ، ܓܘܐ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܠܐ. ܓܘܐ. ܐܝ. ܘܝܐ ܟܦ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܬܐ، ܟܬܐ، ܘܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܘܐ. ܟܬܘܐ. ܐܝ ܚܝܝܬܘܢ، ܒܣ ܡܓܢܝ ܗܘܐ، ܒܣ ܡܓܢܝ ܗܘܐ، ܒܣ ܡܓܢܝ ܗܘܐ. ܘܟܬܒܐ ܫܟܠܝܬܘܢ ܕܝ ܚܠܨܝܬܘܢ ܠܗ ܟܬܒܐ.